जय डोगरा। और तुस दिक्खो, ऐसी पार्टी ऐ साढ़ी डोगरा स्वाभिमान संगठन पार्टी। सीआईडी आह्लें गी पुच्छी लैओ, भाई पिच्छें खड़ोते सीआईडी करन आए दे, इʼनें पुच्छी लैओ। साढ़ी वाह्द पार्टी ऐ जित्थै हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई मिलदा। जाओ बाकी पार्टियां चक्कर मारी देखो, इʼनें तकसीम कीते लोक, इʼन्ना तकसीम टोटे-टोटे कीते लोकें दे। डोगरा कौन ऐ? डोगरा हिंदू ऐ, मुस्लिम ऐ, सिख ऐ, ईसाई ऐ। डोगरा कौन ऐ? शेड्यूल कास्ट ऐ, बैकवर्ड क्लास ऐ, अपर कास्ट ऐ। क्या बात ऐ, ऐसा डोगरा। और असल में कोई फर्क नेईं ऐ, अस बड्डे आं जां निक्के आं, वी ऑल आर वन। वी ऑल आर, अस केह् इक आं, अस सारे इक आं। और इक केह्? डोगरे केह्? शरीय क्या सी? चाहे हिंदू ऐ, मुस्लिम ऐ, सिख ऐ, ईसाई ऐ, अस डोगरे डोगरे। और सानू सारें गी सर्टिफिकेट दित्ता। एह् कोई बात ऐ, पिछले दिन सर्टिफिकेट खत्म करी ओड़ेआ और सर्टिफिकेट दे बाद एह् आए, असें तुसें सर्टिफिकेट देना, कैंह्दे जम्मू दे लोकें दे पूरे अधिकार देने। दित्ते? मिले? अगर नेईं मिले तां उʼनें अधिकारें आस्तै असें गी लड़ना बहुत जरूरी ऐ। मैं इस करी गलाना चाह्न्ना सारें गी, सारे सुनो, असें अलग स्टेट क्यों मंगी? अलग स्टेट कश्मीर शा क्यों मंगी? कश्मीर दे पंगे दा अस जिम्मेवार नेईं आं, उंʼदे उग्रवाद मिलिटेंसी दे जिम्मेवार नेईं आं, चाहे थुआढ़ा हिंदू ऐ, मुसलमान ऐ, सिख ऐ, ईसाई, अस जिम्मेवार नेईं आं। लेकिन सुनो, मेरे मुसलमान भ्राओ, हिंदू भ्राओ, सिख भ्राओ और जेह्ड़े इत्थै अस बैठे दे आं, अस सारे लोकें यूनाइट रौह्ना ऐ, इक रौह्ना ऐ। इक बी बंदे गी तकलीफ हो, अस सारे लोक इक मगर खड़ोना, इक इक दे मगर खड़ोना। साढ़ी जमीनें पर अटैक होना शुरू होई गे, जमीनें पर अटैक होना शुरू होई गे। थुआढ़ी एह् जमीन ऐ सरकारी, ते तेरे प्यो दी सरकार ऐ? थुआढ़ी सरकार ऐ? सरकार बनाई असें, और जिʼनेंगी लोकें गी वोट दित्ते, अज्ज थुआढ़ी हालत केह् करी दी ऐ? सुनो, मैं फिर बी कीड़ियां गंडेआल ऐ, परसों बच्चे मरी गे, इक गुज्जर दा बच्चा मरेआ, दो दूए मरे। मिगी सनाओ, कौन आया इत्थै? किʼनें लोकें वोट लैदे? कोई आया? चौधरी लाल सिंह आया थुआढ़े कोल, थुआढ़े कोल आया। क्योंकि मैं और मेरी लाड़ी, मेरी वाइफ, एक्स एमएलए, असें वोट लैदे न, और तुसें पाए दे थोड़े बद्ध-घट्ट, लेकिन अस थुआढ़े जिम्मेवार आं, अस थुआढ़े रिस्पांसिबल आं। तुसें गी कोई तकलीफ ऐ, we are with you always, हमेशा थुआढ़े कन्नै। मैं गलाए दा बड़ा क्लियर, भी साढ़ी स्टेट अलग स्टेट क्यों? मिलिटेंसी उत्थै होंदी, बंदे उत्थै मरदे, धमाके उत्थै होंदे, हैं, लड़ाई उत्थै होंदी, और गवर्नर रूल लाई ओड़ो। जम्मू आह्लें क्यों गवर्नर रूल लग्गेगा भाई? जम्मू आह्ले टेंडर की भरे दा भाई? तुसें उंʼदे कन्नै सानू टोचन रखे, उंʼदी बमारियां सारियां साढ़े कोल सुन गए। पैह्ले 75 साल असें बमारियां सुन चलियां, 75 साल पब्लिक सर्विस कमीशन, केएएस, केपीएस, केसीएस, उंʼदे घोटाले होए, साढ़े लोक 30% लग्गे, उंʼदे 70 लग्गे। मैं पुच्छना चाह्न्ना, असें तकलीफां दित्तियां रिक्रूटमेंट च, चाहे आर्म्ड पुलिस 90% उंʼदे लग्गे, और चाहे थुआढ़ी सर्विस सिलेक्शन बोर्ड ऐ, ज्यादतियां होइयां, चाहे बड़ियां पोस्टां, निक्कियां पोस्टां, इवन के चपड़ासी तक ज्यादतियां साढ़े लोकें ने, और इवन के जेह्ड़ा सेक्रेटरीएट ऐ, सेक्रेटरीएट दे अंदर 80% कश्मीर दे लोक मुलाजम और 20% डोगरा और लद्दाखी जीरो। इस करी लद्दाख ने लड़ाई लड़ी और लद्दाख कामयाब होआ। अज्ज लद्दाख ने यूटी ले ली, सरकार कोल नक्के चा कढाई ली। ओह् नू आखै दे सही, तुस स्टेट देओ, लद्दाख आह्ले आखै दे, एह् आखै दे स्टेट तुस छोड़ी ओड़ो, ड्रॉप करी ओड़ो, तुसेंगी अस लद्दाखियें गी 371 देई ओड़ने आं। क्या बात ऐ, 370 साढ़ी तोड़ी के 371 देई ओड़ने आं। इस करी चौधरी लाल सिंह आखदा, देओ, उʼनेंगी 371 बी देओ, लेकिन ओह् स्टेट मंगदे, स्टेट बी देओ। लेकिन चौधरी लाल सिंह आखदा, मेरी पार्टी आखदी कि 371 जम्मू गी बी देओ और जम्मू दी अलग स्टेट बी बनाओ।